السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. باس کردیم لە حەلاقەگانی چی، باس کردیم لەسەر نەموودەجیک و نەمادەجێ، قدوەیک و قدواتمان، وەک سەیدە زەینەب، ئیمام عەباس، ئیمام حسین، ئەسحابی ئیمام حسین و غەیری و لە یانە گشتیان. ئیمە ئەی نەمادەجە وەختی بینە قدوە و بینە نەمادەج، نەبینە اعتباطاً. تینە قەضیەیگ فرە فرە خوەش و رەبطی هەس وە قەضیەی ما و ئەی فەترەیە بالذات. قەضیەی خوەی هجوومە ئیسرائیل شەر، محور شەر لەسەر جمهوریەی ئیسلامیەی ئیران، لەسەر ئیمام خامەنەی و لەسەر ثەورەی ئیسلامی ئیمام خومەینی. تەماشا کردیم ئەی نەمادج حوسەینیە، یانە طبعاً گشتی ئەی نەمادجە ناتن لە فەراغ. هاتن لە قەضیەی ئیمام حسین. شاه یەک روژ لە روژەیل، خودا نەعلەتی بکەت، مجادلەی ئیمام خومەینی کرد، وتە پی تو چە دیریت، هیچ نەیریت، خود و عەمامەت و کەدا کەدا. ئیمام خومەینی وتە پی: جنودي أطفال يحبون على الأرض. یعنی ما ئی قسەیە تەرا تەڕەو تێمە قەضیە عاشورا و محرم، ئیمە گشت ئەی ئیمام خومەینی و ئیمامانە و مەراجعمان خویان عبارة عن نمونەیگن ئەو نموذجگن لە نەمادج عاشورا وین. گشتیان دائما ئیثار کەن وە روحیان و عوائلیان، وەک شهدا مالە حەکیم و غەیری و غەیری قدس سرهم الشریف، یعنی ئیثار وە روحیان فی سبیل مجتمع، فی سبیل دەولەی کەریمیگ ئنسان معیشەت بکەدە پی. تێمەرە قەضیەی خوەمان، تێمەرە قەضیەی ئیمام خومەینی رضوان الله علیه. وەختی مرد، وەختی وەتە شا ئەی قسەیە، ئەی قسەیە اعتباطاً نات. تێمەرە ئەو نەمادەجە کی قەضیەی عاشورا تەربیەیان دا. تەنە قادە ئیسلامیەگان کی استشهاد کردن، کی ئیسرائیل استهدافیان کرد. تەماشای ئەی قادەیە بکە کی یەکی لەلیان کی خوەی مدیر صناعی صواريخ جمهوری ئیسلامی هەس، گشتی ژنی و مناڵی نیەزانت خوەی ئەی منصبە دیرێت. دەرچت کە پیاو فەقیر، دەرچێ دەرا ماڵی کە پیاو فەقیر. وە شقەی متواضعێک دانیشتی، ئەگەر خوەی بوود، ئەگەر وەزیر دفاع بوود، ئەگەر کەو ئەو قادەیلە کی قادەی ئیمام خامەنائین بوومە قوربانی. تەماشا بکەن ئەی قادەیە وەختی مردن و ئەی مناصب بەرزە کی دیرن، وە غێر مجتمعات بذا یمکن وە مجتمع ئیمەش عراقی مع الأسف ئەی نەمادەجە نەیریمن، یمکن کەمن و دیار نین، بەس نەمادەج وەک نەمادەج لە جمهوری ئیسلامیە دەرچی وە مجتمعات عالمی نەبیە. حقیقة تقلید ئەرا قەضیەی عاشورا، تقلید ئەرا قەضیەی ئیمام حسین. یعنی نموذجگە لە نموذج قەضیەی ئیمام حسین. یانە جنودی ئیمام حسین بین. یانە لە کورە فیرە ئەی قەضیە بین، ئەی کارە بین؟ فیر من گشتی لە ئیثار ئیمام حسین و ئیثار ئیمام عباس و ئیثار سیدە زینب و ژنەیلیان کەیت، تەماشایان کەیت، متمسکن وە دین و مەنهەجیان و قیەمیان، یمکن وەک پیاوەگان، یمکن لە پیاوەگان زیاتر. دایک مناڵەگەی شەهید بوود، هەڵهەڵی داد. تیەت شد، مخاطبەی سیدە زینب کەد، شد قەسر کردم بەس وەلد، سیدەتی زینب. یە یەکیگە، دووان دادشتیە دووانە. إذا ئی قەضیە عاشورا قەضیە ئەو وەختە نییە، قەضیە بەلا 1400 و نەیف بوود. نا، قەضیە گشت وش کەرر بوود. خەیر قادە تەمثیلی کردن رامان ئیسا وەی وەختە، خەیر قادە بین، خوەی قادەمان وە جمهوری ئیسلامیە. گەوراترین کەسیان، ئەن ئنسان متواضع و سیارەی بیجۆیگ یا سیارەی سایبێک چ دوو تێدارا دەوامی و شقەی متواضعێک جدا ناونی ملت دانیشتیە و ئەثاث متواضع جدا. فإذا يعني إذا قضية إمام حسين خوەی قضیە عاشورا، خوەی قضیە غەرس قیەم و مەبادئ و جەمیع قیەم ئنسانی و دینی وە ئنسان کەت. و خەیر دەلیل دیمن ئەیانەیە ئەی ثلەیە لە مؤمنین کی استشهاد کردن. باس سید حەسەن نەسرەڵا بکەیمن، ئەگەر باس سید حەسەن نەسرەڵا بکەیم، وەتی ئیشت راتب من 10 وەرەقەس. على سبيل المثال، 10 وەرەقە بی راتبی، 10 وەرەقە و چشتی بی. نسبەیگش برین لەلی کە تەبەڕوع ئەو چتەرا ئەرا حزب الله، وەخت خوەی معیشت کردی وە 10 وەرەقە. و عائلەی وە قمەی تەواضع معیشت کرد بی. و یەک لە ڕژێل یەک کوڕی قەدم کردە مل عاڵەم شەهید دایەی. یعنی ئیثار نەکرد کوڕ خوەی ئەڵگەرد، بترسە مل کوڕ خوەی و نەترسە مل کوڕ عاڵەم. کوڕ خوەی قەدم کردە مل کوڕ عاڵەم گشتی. فإذا ئیمە خەیر قەضیە دین قەضیە عاشورا و خەیر قادە دینیم قادەمان وە جمهوری ئیسلامیە. یا رب العالمین، داوا کەم لە پەیغەمبەر و ئەهلی بەیت، ئەرا خاتر ئەی محرمە نەسر جمهوریە، ان شاء الله. خوا حەفیزتان کەم، حەلقەی تر ان شاء الله بابەتیگ تازەتر.